Mele ngam sol Sunday online service so alba hato hal ngo humre dane ho ngula sol lekta Isor ge tugu pui ngula tabum tujka ho gap sol worship sam ngo nyi do pratna la matain la i. Praise the Lord, hallelujah. Pun waat Isor Jehovah nam payalin chopa den nog anya nog abil hoga no tuma wu sakal dog nama sol a log ta ngulum kapa do jipa ho na alek lo ha ne do jipa. Pun ba ava sol ngula lekta nag aminam nag tugu puyam ngula gobum do taina ho tugu pui go dibo nag aminam kotup aulo nag anyang do ba tevka hoga sol ge ho service order so av Ishora bemin bel hoga nam worship ma dibo ho tim aulo kam nag anyang do ba tevka ho ngul melengam Ab Ishora solek nag tugu pui hoga bemin hoga no ngulum aila achilap ka lek tanam mujul koya abil sum do jilaba kahal ho nguluk solek service sam ab no dor soga donya nam go na daribo ye jala ngul mele lagab domin gal hoga chansa do panchem do jilaba kahal daribo Jisu amino koden. Amen. Jisu, Jisu nga noholo dotan ngam dog tebe. Jisu, Jisu nga noholo etan ngam eg tebe. Jisu, Jisu nga noholo dotan ngam dog tebe. Jisu, Jisu nga noholo etan ngam eg tebe. Palo malongam gatel supaku Jisun gale ko kapakuma. Dodun dolam gatel supaku Jisun gale ko kapakuma. Jisu, Jisu nga noholo dotan ngam dog tebe. Koyum kolam nguldo pakuram geda getso aji tulunga. Sona manyangam sopa kurambo nyerna manyangam nyerpa kurambo. Jisu, Jisu nga noholo dotan ngam dog tebe. Guja kukam mulgu pakuram, habja kukam hapa kurambo. Yoya, yoya, jimje mataiku, logya, logya, kapa kurambo. Oha, oha, sengam pa Tebe, Jisu, Jisu nga, no holo etang ngam eg tebe, ngam dog tebe, ngam eg tebe. Filing cho Isharam, hoge NBCC ngam, so nyo cho ngam, so online so, Jisu ke tukung puyam, gyole modu, nyo jijibu gap, filing cho padun. Papil, ngo soluk tukung pui so, James chapter 4, verses 14. Sam ngo gyol ang tana. Oge so ge. Ngo English pori ho chotane. Why you do not even know what will happen tomorrow? What is your life? Hengul English epa, oge ngul nasang portun pe. Aram nuluk sige, ogib nyitain, ham nule chema, nule hapam me micha go jul dopel, oyo madab, nyile bo heb nyido. Si solok tukung puye, so lege so. So James putaza hibe. James mi ate hipa, brother of Jesus, Jisu abang ori shapte, oge, hi dinyo de, AD 44. James me nyi ale bu nyi aku bril dopa, good leaders of Jerusalem Council. O gam nyi ale bu nyi ril sengl doi bani. Paul atu hadu Jerusalem hatul visit ma do nyo do kam mi James gari richangam me kapa. Katul James no ale jaril sangge dunke na gyo nam ang nam bing nam. O Ishra mangjang sangl do nam si ale pan hel gyo pa. O ga Paul mi mi ajing sabte gu name. Paul James mingame, you are the pillar of the church. No so church so sangrang rang da da te ja nyi gu nyi ke. No ale ja ribu gu nyi, ale ja bing bu gu nyi hel gyo pa. Ho gam ngo solo, so sam. Tugung pui sam ngo, so tugung pui gyo nam se. James ge gyo nam e, Jerusalem ge mangjang bu ajing turabam gyo e bani. Oge, deacon board committee, ajing whole congregation am ye gyo e bani. Rikum rilum ne ril sangl do do, chena bingha ne bing do do, aku aku gyonamam, tejang kako ming smab, ril sangl doi bani, oge mayo mocho ne gyol sangl doi bani, kajo ale ibani, bela gulo ale mabril sangl doi bani. O nyodo, o situation nyodam katola James so tugung busa me hipa. O gab, si, kajong English o por to ba, loko de si gyo gab. Why you do not even know? Nule ajing mangjang bu ajing turaba, sije gude uguja ching sangmai kun. Mangla kuma sang dori kun hepa. What will happen tomorrow? Aru nyode, rue nyode, ugu brila hatarin. Am ngul sije, Jisu mangjang bu hisab te, ba ale bu ji hisab te, ngule sije ching sang do do kubri pala. O ching sang do kuma ba lo kam, what is your life? Nag sangcha nyode, ngag sangcha nyode, ajing trabo, ashi aha tare ko. Ashi aha tare name, ale mabu nyodo, hal do tari ko ngule. Ate, nag rita kam, nag bing ta kam, nag mangjangam, ngag mangjangam, ate ching sang do ba nyilo kam. Ngule aru kam ale tare, rue ka ale tare, Ud loja ka ale tari, heb songul ka apa godola. O gab singule, ngul nesang so Bible bingam hel agam gyopa. Aram nuluk sige, hogib nyitain. Ngule rio ri chokda ril sang doki kubalo. Choyo bing chokda bing sangki kubalo kam. Aroni. Ngulu ri di nyode. Ugup heril dotan. Aist aha nyode ha tarike. Kitabu nyode ha nyu kuram. Lamdubri name. Kabdobri name. Nyode ha tari. Hebungul so kapa unan. Nule chema. No kam ching kuma. Ngo kam ching kuma. Aru ye ni asang kam ching ma do. Ahari bu nyod gari se alam ching kuma. Ho kam ngul ching ma ku gabe. So nyod so ajing traba, mangjang bu ajing traba. Ching ngul sangnam ale pa, ale bu nyodam, rinam alam ale bu ngul ril dodo ripa, bingnam al ale bu nyod, ale bu agam ngul gyol dodo ripa. Heb ribala kam ngule, ashi aha doram, ale bu ngul laungam, oke ngulu laibam. Ngulu sangcha nyodam, alebam kapa tarin, heb ngul kapa gudola. Ngule hapam heb, micha go jul dopel, oyu mada nyile bo heb nyido. Heb rikma balo kam, sok Bible som binga mot heb. Ngule hapam lokiam hung do ma, achar nyod go nyodo tarin hung do. Hapam si jung do do. Jung te pikul oga achar kal ayung kala made nyi ha do ko. O ngul nya ku nga wo kala ribalo kam. Achar go ale kalam te pil, achar guna ale ma heb ribalo ngulu gap, ngulu sang chang ale ram. Ham si Bible ni ting pe pala. Hapam te gule riming soju, no ale pan sangcha nyodo bum pangam target magadun. Mangnamam, rinamam, gyonamam, ngula alel sang do do ripa. Hel ke. O sam, James ke tugung pui gyoname, mi ke ajing turabam. Ba Jerusalem ke nyi turabam, mangjang bu ajing turabam. Oke, wo yerkum alo, bunu kanu ril sang do bu nyi turaba gyopa. Heb gyoye ban. So heb gyonam sam solungo. Jerusalem nyam gyoma, nga solo gyoge dun si. Ngulu, mangjang bu ajing turabam, so Arunachal nyoku so nyi turabam, abang acham, nyangne arumam, buru barmam, kish kadam, nyori tetam, nyobya payam, gutung achingam, gura payam, temu du bungo so tugung puisha gyogerina. So James ga gyonam si mangjang bu ajing turaba. Uglo uglo no lu Ishora mangjang sang do bu no kam. Na agriangam hagap kata rilail nye tuka riling dub ngule ril sang do ripala. Mangjang ma bu no kam na ing sap kalamam ale bril sang do do ripala. Heb ribalo kam. Ato ato sangname, ato ato riname, nak layo be, ugu ashi aha nyode haram. Heb ke, ugab, ajing turab, gutung gura so, mangjang bo ajing turab. Nguluk sangchang, logo ya logo ya angel dore, yubgo ya yubgo ya angel dore. Ale bunga arin aru nyirhi isumaba. Rue nyirhi isuma ngul solo malang mangal dore la. Heb mangal do kuname logo la ya ya angal dore kun alung angrim tadi ke ngulu ridu plan program mape kunama. Ridu ku mangpe kunamam. Binghi tu semang mangpe kunamam. Solo guda ngul rimaba. Aru rihi tu se mangna mangna solo dol anga kunam. Donye hape deku. Pole hape deku. Rijo rio kune, nguluk sangchange, na gaka angre ku, na gaka sangse laiba angl dore kula. So gap ajing trap ngule. Mangjang tujo, mangjang gudara nguluk rij sam, nguluk bing sam. Ale bu nyi kitab ngul sang, sechang ro so luk sang pa de nyo cho, ngule ale bu sam, sang pa gudul, ril sang pe juka. No nyeme to, nyeme isab kalamo, ale bu nyeme be ngule sang do du, ngul nyocham sang pa pe juka. No nyega to, ngo nyega to, sam kam ngule, ale bu nyega ku be, ale bu yapa be, ale bu ildar isha be, ngul nyoku so sang do do so. Sang pa pijka, oga ri pa pijka. Rise lung samkam, nguluk nyoku so ga angli rikun. Ajing arumam, gutung gurangam, nyangne arumam, buru barmam. Oga so ga, nguluk ga jebam bubamam. Malang chang chang chingpal, sang do modu. Ajingam, tolo bolo gyodu rimapa, atu hingsabam, gyose lungam, anyab gyol sangl do bala ngulu sangcha nyode, ale bu du sanging pala, so ga ajing traba. Ngule uglo nyodo sangl do lakam. Ngule so gangda so sip kadaril sangl do kinyo kuramna. O sangl do tu sumang jaka sangnyo kuramna. Nyode na gap ka angl do do ku, nga gap ka angl do do ku, nul gap ka angl do do ku, ngul gap ka angl do do na. Ho gap nguluk sangcha nyodam ngule kagir dul nyocham angsam tamo ma. Ngulu sangcha nyodam anya ale pechum godola. Ridi se nyod balam anya ribam godola sangl ang do ripa. Gyodi se nyod alam ngul anya gyobam godola gyol ang do ripa. Heb gyol ang balo kam na ga ngak sangcha nyode ale tari oga ngulu layu be ale nam go ngoso kapa pala. Ho gab ho malang ham kakatul atubuk sangai ge changam ching smabril sangbalo kam aru kam alaing mapa, ruenika alaing mapa, kajnika alaing mapa. Asyaha ke detub lurube chena bing hang gutung gurao yalung pugub seching gub bami gub tai gub riga wal ale kurambo. Ho nyodam kakatul ho situation am hingpa tul sok tugung puisam James tugung puyam gyoi ban ke Jerusalem nyoko. Ho gab ajing turab ngo solu Jisun mangjang bu hisab te, Jisun ching bu hisab te ngo kam solo mangal do do nala. So James ge manam sib kalam, James ge puta hi nam sib kalam, nga hang kam ngo mangal do do nala. Aru bugu nga alo ke life so ritar kun. Oge ngak sangcha so ugun ke hatar kun. Ham ngo ai go mangal do do nala. Nyinge nyechang chapo do. Lechang kam chapo do ko. Anya le sangl do tus mang lungkiam rinam lunga ritari, bingnam lunga bingtari, lungki dada tolo bolo ril do do. Heb kuje kam. Jisu icha ko balo. Ngule hobgu lo rihya ko balo kam. Alebril sangl do kuma balo. Yapa taling tul sicho dub ka nyode hadu. Hung khunya kam yang doyung duko. Hebril do do la. O gab, o nyodam. Atubu sid nyodam chingma ko gab. Ngule nyodam kakatul so sis James ge hinam pala. James mi kam as a human nature hisab te, nyaku hisab te mi kam mangal do pa. Mi sidam mi kam chingma pa. Sibril do balo kam ari nyodam hugub kuyuril sangtar kun. Am me kakatul so samma pa. Oge hug mi ge sangcha nyodo, mi ge ministry nyodo. Ajing turaba sam chingma pa. Ye ka chingma pa. Rihya rina kadal, chehya bingna kadal, bingming sunamam, abang bingnamam bure te kuma, buruk bingnamam abang te kuma, nyangne bingnamam arum te kuma, gutung gurau ka teming sumaril sangl do namam kate keletul. O nyodo si James me kaka dun. Ajing turaba sibril sangbalo ale kuramla. Nga agsidam ngokam chingmado aru go retan. And what will become tomorrow? And what is your life? Aru go rilatari kun nag sangchalo. Oge ngak sangchalo oge hatan. Heb mi chingcho tul soja hi pala. Oga ngokam solo ngak life lo, ba ngak sangchalo, aru guri shri kure ngokam chingmado. Oga so James ge tugung pui hinam se jute pa. So hinam se khije pa. So hinam sam katul ngul kam mangjang bu ajing traba, so Arunachal so do bu ajing traba, ngule ching le sang do ripa kun ka. Ngulu sang chang logu yaya angel do do. Yubu yaya angel do do. No ching kuma, ngo ching kuma. Ga adinga ke angel do do. Sang du nyode angel do do. O gaba ngulu sang chang am ale bu nyodam kapa du. Ingpu bu nyodam ching sang do name ale pala. O am kaka tul so sis James ge tugung pui gyo penam gula. So gyo penam sam solo ngo niting le gyoshi tamne, nga gutung gura so ajing trabam, Jisu ni mangjang bo ajing trabam, kis kede so nyiham, so tugung pusham, ngul malang, James ge tugung pui gyo namsam, solo, ngo gyoshi namsam, malang gutung gura so ge, tepa lail, ngula hingdal sangl do tu kujika. Ngule lungki dadiam, mayo machol sib kada sangdong kubalo kam, kataram. Ngul darmo ngam reja kam, ale loda nyi tu riling do ajing traba ngule ril sangdo ripala. Rio richo luk apo gunam ale jari do, apo gunam ngule ale bri mado. Angeling rin aksubri do, angeling marin aksubri do. He ngule rikubriki rio richo ribalo kam. Aro, ari bu nyo dega, nag life ba, ngak life ba, kata dima. Ngule, Jisu ni mangjang bu nyi hisab te, ba nyi ale bu nyi hisab te, alu lo kiam, ayu yub kiam. Ngulu gyonam nyodam, ngulu rinam nyodam. Lungki chang nyangam, ale bu kadang ril angba nyilo kam, ngulu sang change mangde se doram, ingpu se nge koi go kapa tari, o hugu gubril sang kuje kam. Nguluk atmang santir dotan ngu hemang jang din na. Ho gab, solu so tugung pui gyoku so. Isure dobal, nye tuka gyoling modub jipal, nul malang te bam payalincho Jisu aminga. Thank you very much. Jisu bonam ni bakhat ye kam sitam de memado. Ye kam sitam de memado. Jisu gabe abakhat ye kam dirtam de memado. Ye kam dirtam de memado. Jisu gab korkin go, korkin go kor kaper, kor yuya go, kor kurdo. Jisu kap gamkin go, gamkin go go kaper, gamniya go sekurdo. Habnul yibalo, Jisu tangambo, puisa, hiye beker jitan. Hiya meganyangam bedam jitai, cemap don bo nyala. Jisu bona nyi bakhat, ye kam sitam de memado, ye kam sitam de memado. Jisu me begume, aram ga mengayo, nam ngo hochum jitai. Jisu me begume, dastis ga mengayo, nam ngo lohyam jitai. Nohong mele Aga bonam nyildo to, nule ala piga bonam nyito, ye jale hen puldo de. Jisu bonam nyi bakhat, ye kam sitam de mumado. Ye kam sitam de mumado. Jisu gabe abakhat, ye kam dirtam de mumado. Ye kam dirtam de mumado. Payalincho, ngulege Reverend Tado, Pastor Tado nyi, ngulum Isor tugu puim anya ja melengam hanga hum tidu gojipa, hoga ngo meje dan tan wa ngul melenga, Isoram avil se numa koinan pabo, meder handle se numa alnok nan pabo, meje dan la, ho lagu bemin ben bijbo toropam kam payalincho, ho nulug, ho mulu Isor gabo nyi jongam Isor nulum aila chinapla. Ho ngula soluk service sam ho donya dukub pratna matain. Praise the Lord, hallelujah. Punwati Isor ji hua lekta nam payalincho padin. No ngulum sol na alukulo hanul kajoga sijaha ngulum hind alu Ab nam worship mal dom dubjipa, na tugu puyum tabum dubjipa, hoga na beminam bebum dubjipa, hoga nam ei go payalincho. Punwa Aba, sol ngula hoga hi tapa kun ho ngulum tanumam unha tete mama baha mabdi ngulu sechalo bonyil el hoga na ge Ab meder handle se numam kapa dub se liam dub jitba kahal nam pratna koden. Ho sol na tugu pui gojbo aulo hoga meg dapuram meg ministry ngam hara koi koya Ab no blessing jijgan baka, bemin bijbo aulo kam Isor no belaya ngam hara abyu jignav kahal nam ngo pratna koden. Ho gab lekta payalincho Ab nag anya nam sam ho kajo dor ho ga donya nu do bapa, ho gab nam payalincho. Ho ngulum hain mod alo hara so sab na gab hara humbum pabum na tugu pim tabum gobum dom dub jila ba kahal pratna sam Jisu amino koden. Amen.